जिस जिसकी सगाई हो गई है, उसको डायरेक्ट शादीशुदा माना जाएगा। जनरल प्रमोशन। कोरोना वायरस भी अब नॉर्मल वायरस नहीं रहा, अबे यो अड़क्यो भी क्यों। माँ को अगर माँ कहोगे तो प्यार मिलेगा, मगर बाप ने बाप मती कीजो, घणो मारेगा। आज फेर कणका बोकड़ा यार की पेट में गदगल्या चाल्या, जो या बारिश हुई। तो थाका यार ने अवेर लो रे, मारा मामा गोली पे सड़ता सड़ता उतर्या काले। मेरा यार हंस रहा। प्रिय तोंद, क्या तुम्हें अलग से समझाना पड़ेगा? बाहर नहीं निकलना है। यो मूँ ने यो मारो खेत, ने मूँ अबे ढांडा ने सारो पाणी करवा जई रयो। कई करो यार, घर को काम तो हमारनो पड़े। ए मारा बापा ए भैंसो ले आली, भैंसो ने हूँ दोवा बैठो आ।